Hello guys, welcome back to my channel. Tæ pdiang sñiawbha ya phi cha ka channel ka yong nga. Tæ slem ha tu la chi tiaw mo, ar tiaw mo em di yoh phi video. Tæ dang ne, tæ katæ le ngiah bha. La li thap ding thang ding chai ni cha jan snow um stai cha nar. Tæ sna video no le vlog. Kamada yu phi nga nong em spoh khlo poh kjam. Tæ ye kwah o pyntip cha phi kam ki paralok o maya yong nga, wa ju pat ju kyrchan ya channel yong nga, wa ju sñiawbang ya nga la. Tæ nai tæ wan jingpyntip cha phi. Tæ sdang chwa ha ka 23 tarik wa daw em ka bumper housie. 30 lak heta ha chnong Laskein. Tu madan wa daw Stiaw Germany. Hetu yoh pynkhli kini dep 26 lak. Wa sñiaw sup do hani housie na oro ki housie wa phær to, kani ka housie man ko last da em ya ka bat lok. Bat lok jan ni jingmut hete jan u sibha. Tæ ya tæ bat lok da e ki 3 lak. Sñiawbang bha. Tæ jan am u sibha le jan hete sngi jan da yoh ban. Li pyneh daw bait. Ni bha ki nga la u sñiawbang bha u le ki housie. Tæ jinglut le rap em hi, jingyoh ym pu yoh tang wi le. Yoh luti ha. Hani sa jan u sma taw sma la sne bat lok. Tæ sa wi le jingpyntip wa em kam ha, ha 29 wa 30 tarik u bnai 12, ha Khliehriat West. Ka daw si nadooh u fit le. Lucky draw le hete biang. Nalor ka lucky draw, sa bumper housie lo em hete le. Liang lak chaneng. San ru lak chaneng ynti hi. Tæ ki masi wi le hete sngi le. Man ki ki masi kiwa pang kiwa tip top nalor ki tip top. Tæ pynbna phi yong ka 29 tarik. 29 tarik, masi man ki kamnan eh. Ya bha, phi tip. Ha 29 u muj he na man so i le pyrchah u wa u brok u masam chla. U arwan u yamal u miki jwai i le pyrchah u ya u mobil wan chwa. Tæ dang em chu masi yoh le se phra, khyndai, 10 khli hete sngi. Tæ item le i DJ lo em, i nong performance le, i nong perform le dang em. Yu man u mon mi mo pkhai le ben mo tir kom. Tæ ha met wa bud wan 30 tarik. Ani man i masi wa pang bha. U brai u baduk tam na mo ram, u le pyrchah u wa u sang pamanik u kos. Na mdiati. U rngem kata u yes. U rngem kata u yes la, u le pyrchah u wa u pring bron u e pale. Ni masi man ki ha 30 tarik. Tæ hani 30 tarik le um to du ka ya daw masi hi. Daw em le ki DJ sam hani sana 30 tarik wa em he. Nadooh ka bumper housie. Na ka lucky draw le hani 30 tarik bkhli ka. Ki masi le chapar di le arto di ni wa bang dang em chu wa bang lor bang bang. Tæ sa phi ya u ya poi phi bait ba. Tæ sa wi le u kyntu ya phi. Support ya nga kamwa ju support phi. Deiwa kyrchan phi ya nga u like, u share, subscribe, comment nga. Tæ lada kwah jingtip phi. Tæ kamwa da ju sna video, hani u bnai wa nyngkong 17 tarik da wi le u Stiaw u pring ngaw. Tæ hani le pang bha game. Da yoh phi yoh ya u Satia David. Tæ kamwa jing ang not yong phi, Satia. Tæ u bnai nyngkong da mi biang ma. Kitu ki fan yong u Satia. Tæ i fan yong u Satia yoh da maya bha ki nga. Tæ i jingpyntip na nga le em ju yoh phi di wa thok, wa sket bait. La di wa thok le nga pynbna nga bait ba. Tæ pait bna le arto de danga danga he sna. Lang bai tu i tre sna phit wa ong pyntip am piam tæ tanut sna. Tæ ter kom mara kam thok kam jler u mynot hi ka u sna nong bait ba. Kat katæ u sna katæ ya phi bait ba o pait tæ. Tæ sna phi di thok di jler hoi ma siro no. He thaw maya phi nga tæ. Ta on maya phi nga no. Am ong i subscribe da unsubscribe no. Tæ he thaw maya phi nga ta on maya phi no. Tæ pangat bha salom, masa yung em mong nga tæ por kjam bha. Tæ to salom. Bon dang bon ni khlo kjam. Handa dañ dañ bitit gas wa sa nañ iwa do le. Tæ marlu dañ dañ ka di on ta de. Tæ shit bha salom. Wa dang song shit i kse i lom i dañ yo. Bang ha yo, bang sur bha salom. Tip sat da jir bang sur. Tæ surwil dang na wa ai tai. Ngiah bha tæ khana phi. Eish. Khi na ai tæ mana sngip khi be ga iwa do. Em khih di u bam. Ma, kwah u ya kyrchan ya phi. Support phi hin la yoh 4, 5 hajar chi bnai. Lang ba yong phi la paidbah. Chirta, hadooh kut jingim u neh. Me ya wa nga phi. Ma, yong u re phi bon jingyoh na. Em jingyoh. Ma di bon jingyoh khana phi mne swi li khih noh sngi. Mne swi li tba sa men. Mne swi tba sa plek. Mne swi tba sa kam dwar kam tumni. Tæ wa to em jingyoh. Mban se. Hap sa ja ba li kre noh sngi. Hap sa ja ba u khih kat wa yoh. Iwa dooh lada sa liai khih khana phi mo bru hap mo sa liai khih. Tæ i wi le mo ong yoh khih, um tip u khih. Lam pyrshang, ar yoh khih, ha pyrshang, no no khih le. Nang ba jing pyrshang. Manda pyrshang, daw ku, step by step. Nang bye bye. Tæ kachak le. Hadooh last video nga le dang yoh ki comment. Pnar ong ya nga khih klam min yong Khasi. Khasi ong ya nga khih klam min yong Pnar. Em yoh comment wan Pnar Khasi jui. To hi. Tæ chong sa phi ya mo. Tæ thaw thaw di Khasi, thaw thaw di Pnar mo. Ja ja than to bru comment nga ong o. Dam kane ma klam thaw klam Khasi mtim. Wor ai kam le. Mada tip chwa ka. Bo sa ja ka ne. U hikai. Mo pu tip ba nong hikai ka. Mada experience le. Hete nong yoh phi. Wor kam khih kam khan le hadooh phi le. Sdang sdang na kong sngi. Tip phi mo ksi kane ka mobile. Lam to re, dang lam to re jai pa jai. Hap chai kai, lam ne jai pa jai, tho jingtip yoh tip nong. Sundon khana phi ra ma tip. Ini bru comment yoh kitong comment na biang. Tæ yul tia tæ. Katæ, oi. Tæ paidbah tæ. Katæ jan da yoh so ki tæ, le pai mo. Yoh le khai so mo, pun yoh phi. I tip jait ñu so yo. Katæ umat, umat. Eh, gai. Eh, gai. Eh, gai. Bona, tu pa, tu le ska sang yo. Ano? Tai, tai. Mer ska mer tai. Muston dem. Mutu den. De sende tu. Ha? Ti nap ta, de ye thang me tin. Ska ma. Aru bang ne, nang mena na. Le, hiar le. Ording are mari aja. Hiar le. Yu pinang. Chakro sa kjam kam ni chido. Tæ katæ mo. Kam o tne support lang pra Pnar mo. Khasi. Mo ya benya kano. Ya kit than phi psan chika. Khublei chibun. Ere kani.